নানির ধামাকা ভিডিও ফার্স্ট থাকি লাস্ট পর্যন্ত দেখো, ভিডিও স্কিপ করবায় না, উপরে তলে টান দিবায় না। কিতা কইলে, কিতা কইলে? নানির ভিডিও ফার্স্ট থাকি লাস্ট পর্যন্ত দেখবায়, বেশ বেশ করি শেয়ার আর কমেন্টো জানাইও নানির লাগিন, মানে আর কিতা করতাম আগেদি আমি। আমি সিলেটর গর্ব, সিলেটর গর্ব আমি না কি করে? হুনছো নি, সিলেটর মানুষ, খাস করি সিলেটর মাইনষরে কইয়ার, তুমাতান গর্ব বেলে তাইন। অলা গর্বিত তুমিতাইন তানরে লইয়া। তাইন গর্বিত অইলে তুমিতাইন মানে কিতা? ই বুধবাইয়ার সিলেটর মাঝে তুমিতাইন বেকার, আর কুনু কামো কাজর নায়। এমন এক মানুষ তান, তুমাতান মানে গর্বিত করছো। আমার লাখ লাখ ডলারর দরকার, তা বাংলাদেশর টেকা অইছে নি আমার। তান লাখ লাখ টেকার দরকার, তাইন আমেরিকাত থাকইন। তান বাংলাদেশর টেকায় অইতো না। আমেরিকাত গিয়া লেট্রিন বাথরুম সাফা করলে এমনেও যেকুনু মাইনষে লাখ লাখ টেকা কামাইবা। ইনো আছানকা তুমি কামাইতরায়, ইখান একবারে মোটামুটি নিজে নিজর প্রশংসা করিয়া লাভ নাই। মানিয়ে কান্দে মানর লাগিন আর কুত্তায় কান্দে তার ফেনর লাগিন। তুমি লেট্রিন বাথরুম সাফা করি পয়সা কামাইতরায়, তুমি কামাও না। ইনো কিতা লাগিন আবার নিজর দেশরে আবার বদনাম করো বেলে, বাংলাদেশ ইতা পয়সা আছে নি? বাংলাদেশ মানুষ রইতেন না। আমি ডিগ্রি কলেজো থাকলে ডিগ্রি কলেজো নেত্রী আছলাম বেটা, নাত্রী আছলাম। তুমি ডিগ্রি কলেজর মাঝে নাতি আছলায়, নেত্রী আছলায়, অতা আছলায়, হতা আছলায়। ইতা তো তুমার মুখে প্রশংসা, কুনুদিন তো কুনু মাইনষে কইলা না বেলে আমরা নানি ডিগ্রি কলেজর মাঝে নেত্রী আছলা, অতা আছলা, হতা আছলা। ই কি জাতর তুমার মনে বেখাসলতিগিরি? জলজলা মুখ আনার তেলতেলাই মাত, খালি মুখেদি বেলবেলাই মাতিতরায়, কেনে ফাঁকেদি বার অই যায় আটকাইতেও পারো না। সানি লিওন, ইয়েস, আমি সানি লিওন অইতাম। মাইনষে কইলা করি তুমিও চাঙ্গো উঠি গেলা। সানি লিওন তুমি বনি গেছো, সানি লিওনর মানে তুমার গেছে আছে কিতা? সানি লিওনর যেতা আছে তুমার গেছে ইতা প্রোডাক্ট আছে নি? সানি লিওনর কুনু ইমড়াও নাই, সারা অলা জইর খাইলাইছে, আবার সানি লিওন বনি যাইতরা। तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। ইতা মাইনষে বাদে বালায় তুমার কমেন্ট করবো, তুমি ইতা হুনাও লাগবো। কিতা লাগি, তুমি তো আও অতা গান্দা মাত হুনতায় করিয়া। আমরা বুড়া অইলেও তুমারে 3 ঘন্টা রাখতাম পার। দূর, দূর উঙ্গাইও রিও। নাটা বেটি, তুমার তো কারবারও অতা গান্দা মাত হুনতায়, মাইনষর গান্দা কমেন্ট মাইনষে করবো, অতা হুনিয়া তুমি পড়তায়। না অইলে বালা মানুষ অইলে তো তুমি কুনদিন হরিয়া আইলায় অইনে। ইতা আবার ছি ছি, আবার দাঁত বাইড়াও কিতা লাগি? মানে শৌখিনি দেখাইতরায় না নি? সতী বেটি। ওই আর আমেরিকা নানি, তুরা দেখাও, দেখতে দূর, দূর, দূর। তুই মাইনষে কমেন্টর মাঝে তুমারে দেখাউকা ইতা কইয়ালে তুমার বড় জ্বলিয়া উঠি যায়। এমনে তুমি কিতা দেখাইতে কিতা কম দেখাও নি? ই বয়সর মাঝে তুমার থুতা দেখাইতরা, অখান তো মাইনষরে মানে বউততা করি লইতরা। মাইনষে যেন তুমার মুখ অখান দেখরা, অতা তো বউত বড় উপকার কররা। ই মুখ অখান দেখার মুখ নি না কিতা? তুমি নিজে নিজে নিজর আয়নার সামনে উবাইয়া দেখিও চাই, তুমার মুখ অখান দেখার মুখ নি। তে অতা মাইনষে দেখিয়া বরদাস্ত কররা। তুই বড় কিতা নামাজ, যা, যা, যা। তুই ইনো নামাজ, তোর নামাজ নাই নি, আমার ইনো লাইভো আইছো। আগুনর মাঝে পেট্রোল দিয়ালে দিলে দামাতি উঠে। তানরে খালি নমাজ রোজা খালি মোটা কইলিলে মোটামুটি দামাতি তান আগুন উঠি যায়। মানে নমাজ রোজা কইতায় না। লাগলে কইলাও কত সময় আরো ছিনালিগিরি করিলিতা। তাইন ইখানো খুব খুশ। বেলবেলাই মুখ বার করো, ইখান কইলে খুশ। আর নমাজ কইলে তান জাত করি ধরিলায়। কি জাত ফেক্কর বেটি বুধবাইতরায় নি। আইজ কিন্তু তুমরারে দেখাইতাম করি ইলা আজগুজ করি আইছি, ওই দেখো, আমি গ্লো দিছি, ওই দেখো, চকুর উপরে দিছি, চকুর উপরে দিছি। ওই, ওই, নাকে কানে একবারে ক্রিম লাগাই দিছো, সারার দেখাইবার লাগি তুমি মেকআপ করি আইছো। তুমি যত মেকআপ করো, একদিন কইছি না নি, 52 মডেলর গাড়ি 2023 তুমি নতুন অইতায় না, যত পেইন্ট করিলাও। অউ তুমারে বুড়া বুড়াও দেখা যার। তুমি জুয়ান অইবার চেষ্টাও করিও না। ইতা বেলকা বেলকি, ইতা মাইনষে তুমারে বাবরানি বেলে জুয়ান ভাবি লইবা। ইতা মানুষ অত কানা না দুনিয়াত। সারা ভাঙ্গর লাড্ডু খাইয়া ঘুরইন না। নানি আমার লাঙ্গল দি আল বাইতাম। নানি আমার লাঙ্গল দি আল বাইতাম। কমেন্ট গুতা ঠিক মতে পড়তে পারতা না, হি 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 করিয়া লাঙ্গল অখান বানান করতে পারতা না, উচ্চারণ আর ইবা বেলে তাইন নি আমেরিকার, এই যে সিলেটর গর্ব বনি গেছইন আমেরিকাত গিয়া। ডঙ্গর গুড়া। আমাকে ছাড়া বাঁচবো না, একজনে কইরা আমাকে ছাড়া বাঁচবে না। হিগে তুমারে ছাড়া কইছে না বাঁচতো না। তুমার কমেন্ট পড়তে ভুল, চশমা লাগাইও। বুড়াকি বয়সর মাঝে আনা চশমা কমেন্ট পড়িলাও। হিগে কর তুমারে দেখিয়া আর বাঁচতাম না, তুমার বেসুরতি মুখ ইখান দেখিয়া। বালা করি কমেন্ট পড়ো। হিগে কর তুমার বেসুরতি মুখ দেখি আর বাঁচতো না। কি শিরা দিয়ে খাইছো নি? না, না, আমি হুটকি শিরা খাই না, গাত গন করে, নানির ভিডিও দেখি বাত। দূর, দূর। হুটকি শিরা খাইলে ইলা খালি গাত গন করে। আর নিজর জামাই এজন কইছে তুমার মুখর গন্ধে গাড়ি থাকি নামিয়া যাইবো গিয়া। হিতা কিতা শিরা খাইয়া মুখর গন্ধ অইছে? তুমার আস্তা বডি কে বডি গন। তুমার পুরা শরীল গন, খালি মুখ নায়। আর ফুটানি মারাইও না। হুটকি শিরা খাইলে গন্ধ অই যায়। ইস! এই, এই বাথরুম যাই দেখতে কেনে রে বা? কেনে মাতস, কেনে বাথরুম যাই দেখো? এটা কি জাত মাত? তুমার ভিডিও এই বাথরুমো গিয়া দেখে কিতা লাগিন? তুমারে দেখা মাত্র মাইনষর পেশাবে ধরিলায় ঘিনে। এর লাগি বাথরুমো যায় পেশাব করতো করিয়া। তুমি হইলে একটু রাজি, আমি নানারে দিমু তালাক, ওকে? নানারে আর তুমি তালাক দেওয়ার কাম নাই। ইনো তুমার ভিডিও বানাইয়া আর কওয়া লাগতো না, নানারে তালাক দেওয়া। নানায় তাল মতে চলরাও, তুমারে কুনদিন তালাক দিবা করিয়া দেখিও। ইতা অত বুড়া লাগাইল বেটিন লইয়া বেটাইন আজকাল চলইন না। নানা মজবুরির মাঝে মনে কও তুমারে লইয়া সংসার করে আমেরিকাত যাবাত। সিলেট আইলে তুমারে লাথে লোড আর ছুটে আনলোড। কাঠলর লাখানি বেড়াইলে, হরাই দিলাইবা। ই খাউজলি লইয়া তাইন আর ঘুরাত নাই। ইতা আমরা বুধবাইয়ার, বেটাইন্তর ফিলিংস আমরা বুঝি। খালি সিলেট আইবার বার চাইতরা মন, আইলেও তুমারে মোটামুটি ইনোর মাঝে এক সাইড লইয়া লইবা। তুমি নানারে ছাড়া লাগতো না। কিন্তু মাঝ গাঙ্গে নাও ভাসাইও না, বুঝছো নি? ও বা, আমারে যদি মাঝ গাঙ্গো নিয়া যদি তুমি দেও, মাঝ দরিয়াত আমারে নাও ভাসাইও না। মাঝ গাঙ্গো নিয়া তুমারে আটকাই দিলে তুমি দরিয়ার সাইড লইতায় না, যেন মাইনষরে যেন কইতরায়। তুমি মাঝ গাঙ্গো নায়, একবার সমুদ্রর মাঝখানো যদি তুমি আটকি যাও, তুমার যে খাড়ল একটা দাঁত আছে, ইবাদি পানি আপ ডাউন করিয়া গাং হুকাই যিবো, তুমার দাঁত ফাঁক মরতো না। তুমি টেনশন লইতরায় কেনে? মাদ্রাসা থাকি আইছো নি? মাদ্রাসাত পড়ছনি বে তুই? ও সোনা রে, এর লাগি তো গো, মাদ্রাসাত পড়িয়া গো। কিতা করো মাদ্রাসাত পড়িয়া গো? তুই একবারে বোর অইছে রে। ও হুনো, অখন নাটা বেটির আনুটামি মাত। নিজে তো কি মানে কলিমা সলিমা বাদ দিলাইছইন বেদিন, আর মোটামুটি উবাইয়া মুতার অভ্যাস অইগেছে। মাইনষরও মসজিদ মাদ্রাসা যাইতে দিরা না। আর ফুড়িরে কইতরা, তুই অর লাগি ইস্কুল নাই নি, তুই মাদ্রাসাত গিয়া বোর অইগেছস। ও তো বেকুন্নাস বেটি বুধবাইতরায় নি। ইতা ফেক্করি বাদ দিলাও, মাইনষরে না নি। নিজে যদি পরিবেশ বালা করতে পারো না, মাইনষরে মোটামুটি খারাপ কুনু জাতর বুদ্ধি দিও না, কুবুদ্ধি ছাড়ি দিও। মাল কিতালে খাইতাম বা, তুমার সামনে মাল খাইমু নি, আর মাল খাইতাম না, আমি বেটি মানুষ মাল খাইতাম না, আমি বেটা নি, বেটাইন্তে ইতা খাইন। বেটিন্তে ইতা খাইন না। বেটিন্তে ইতা কুনু পার্টি দি, বেটাইন্তে খাই নি, বেটাইন খুব প্রিয়, বেটাইন্তে খাইন। আমেরিকার বেটাইন্তে খাইন। মদর কথা কওয়ায় জেং জেং গাইয়া উঠিছইন, মাল বেটিন্তে খাই নি, অতা নি, হতা নি। আবার লাস্ট টাইমিত কিতা লাগিন আবার ই মাত, আমরা খাই মোটামুটি পার্টি সার্টি অইলে। কি জাত ফেক্কর বেটি বুধবাইতরায় নি। মানে মদ গাঞ্জা কুনুদিন ছাড়া নাই, মানে তানরে হারামি ছুই লইছে, আমি যা বুঝবার বুধবাই লইছি। খারাপ রাস্তার যত জাতর প্রসেস আছে, সারা তাইন ইউজ করি লিছইন, কুনু জাতর বাকি রাখছো না। তুমি লাখ লাখ আর আমেরিকাত গিয়া কোটি কোটি টেকা কামাইতা না, তে কিতা করতা? তুমার লাখান ছিনালিগিরি কুনু মাইনষে করতোও না, আর কেউ গিয়া কামাইতোও না। তুমি কামাইবা কেনে, তুমার ইতা অভ্যাস আছে ছিনালিগিরি করিয়া। বিদেশি মাল খাইমু, খাইতাম না, আনি যে একটা যদি পার্টি উঠি অইতে খাইতাম। আমি আর দিন তুমার অন্য খাইয়া হতে পারবো না। ইতা অইলো পার্টি, আমরা ফান করি আর ফান করিয়া খাই মাসে, বুঝছো নি? তাইন এমনে খাইন না, তাইন ফান করিয়া খাইন, তান কোয়ালিটির মাত হুনরায় নি। ঘুরি ফিরিয়া তুমি, আমি টোটালি বুধবাইয়ার, তুমি তো মদ খাও। তুমি মদ খারা বেটি, মদাড়ি। অউ তো ডাইরেক্ট এক মাত শেষ না নি। আমি ফান করিয়া খাই, আর ডিজাইন করিয়া খাই, ইতা মাত মাতিয়া হুদ্দা আর মানে লুকাইও না, ঘুরিও না। তুদি গু গুড়া বাদ দিলাও। আইজকুর ভিডিওটা বেশ বেশ করি শেয়ার করো। এই নানির জামাই যেন আছইন, তান আত লওয়াও এই ভিডিওটা। তান বেটির পুরা কারনামাটা তানরে দেখাও। মোটামুটি ই বেটিয়ে অতিরিক্ত করি লইতরা। তান জামাইয়ে যদি পারইন তে দুই তিনগু দিলাইলে মোটামুটি অউ গিয়া সিধা অইবা। ই বেটির আর কুনু লাইন নাই। ভিডিও বেশ বেশ করি শেয়ার করো আর কমেন্ট করি জানাও ই বেটির মানে নেক্সট মানে অন্য ভিডিওর মাঝে আমি কিতা করতাম। আমারে খালি বুদ্ধিটা খালি থুড়া দেখাইয়া দেও, আমার আর মাথায় কাম করে না। ই বেটিরে ঝাড়িতে ঝাড়িতে নিজে হেরান। হুকাইয়া আগে আছলাম 52 কেজি, অখন 32 কেজি অইছে, অখন পর্যন্ত চেঞ্জ অইছে না। ভিডিও শেয়ার করো আর কমেন্ট করি জানাও। আর ফলোয়ার্স আস্তে আস্তে দেখি কমি যাইতরা। পেজর মাঝে ফলো দুমাইয়া করো। নানির ইলা না, আবার যত ইলা বার অইবা আমি হকলর ওলা কারনামা একটা একটা করিয়া স্টেপ বাই স্টেপ দেবাত থাকমু। মানে পেজর মাঝে ফলো করো।